Hello everyone, joto ang YouTube channel bai khongnai tongnairokno phaikam masa phio tere ba. Tinini video khe bo se. Betha komla cham chuthami, komla no ake lebu cham chuthami. Chani hingye hotel ni tui bima phaim se, chung tangmo hotel ni. Thaini kau thaile chai ha betha cham chumi, video ba no slai an tha. Eta bono ang khupai no. Chani hingye thamsa bo tong. Bo. Nung ya akle. Thamsa so tui khok phaim se bo se. Betha cham chuthami nia. Chai ron khe guys, nai tongnai de. Betha cham chuthami. Thamsa kongui best ha. Nangpho chai ra jingsa. मिला? नहीं। कोई लेके गया होगा। नहीं, कौन ले गया? वो लोग, उनको पूछा है, बाथरूम से लेके। कल मेरी हेड जो है, यहाँ पर ही, यहाँ पर ही सर जो है। Dos nuk ya kuy. Camera lane krikhe ba. Super. Borhani se buk ma thangpho. Abo rutu tom bungkha. Ang bo cha tom. Mai ha den sumu no mai khuin sa to. Hey guys, nangpho try video nai nai khe. Ai channel no subscribe khlai di. Asu no video le pai tine ha. Nai nai thong nai thoya la abo le ang sami ha. Nang se salai sti comment no. Bye bye.